حەریق ناوی ساڵح کوڕ مەلا نەسروڵڵاس. لە ساڵ 1856 لە ئاوایی زێویەی ناوچەی سورداش سلێمانی هاتەسە دنیا. حەریق یەکیگە لە شاعرەیل گەورا و خاوەن بەهرەیل کلاسیکی نیمەی دویەم سەدەی 19 و سەرەتای سەدەی 20. زێوێ کەفتەسە لاکنار خوەرهەڵات کوێی پیرەمەگرون. ئاوایی زێویەیش لە باوش پیر گەورەس. پیرەمەگرون کردەگاریە ک هەتا هەتاس زێویە و سلێمانی مقەیەتی لەلیان کریەی وەو پیرەمەگرونەوە. مەلا نەسروڵڵای باوگ ساڵح لە بنەڕەت خەڵک ئەو ناوچەی کوردەواریە بویە ک لە ڕوژگار مێژوو سەر وە دەسەڵات ئیران بویە. لە ئاوایی کەشتەر هاتەسە دنیا. ئی ئاوارەییشە وەل ئاوایی لۆن کەفتنەسە کوێی شاهۆوە، زنجیرەیگە لە ناونی هەورامان لهۆن و جوانڕۆ. لە باشوورەو پاڵ داسە مایەشت. مەلا نەسروڵڵا لە سەردەم فەقێیەتی روی کەیگە ناوچەیل دەورگرد زێد ژیان باوگ و باپیرەیلی. دویاخریش ک رەسیگە پلەی مەلایی، ئاوایی زێویە بووگە مەڵوەن ژیانی. سەرەتا ساڵح لەلای باوگی دەس وە خوەنستن کردگە. بەرنامەیل زانستی ئایینی ئسلام و زوان عەرەبی وە ئەنجام رەسانگە. جویر رینووس خوەنستن حوجرەی ئەو روژگارەیلە لەلای بڕیگ لە مەلایەیل ئەو سەردەمە خوەنستگە. بەشیگ لە ماوەی سوختەیی لە مزگفت شێخ محەمەد بەرزنجی لە سلێمانی بردەسە سەر. دویای ئەوەیش ئەڕا هووکارەبوین بڕیگ تر لە زانستیەیل هەوەجەی مەلایەتی، کەفتەسە ری وەرەو قەرەداغ. ماوەیگ لەورایش خوەندگە. ئمجا روی کردەسە بیارە و رووژەیلیگیش لەورە مەندەسەوە. دویای ئەوەیش گلەو خواردگە ڕا سولەیمانی. ساڵح لە ساڵ 1884 چیەسە ڕا پەنجوێن، لای مەلا عەبدولڕەحمان پەنجوێنی خوەنستگە. لەورەیشەوە کەفتەسە ری وەرەو موکریان. لە ماوەی ژیان ئەو زاتە ئاشنایەتی وەل بڕیگ لە کەسایەتیەیل کردگە و لەوانەیش شێخ بورهان شێخ یوسف شەمسەدین. لە خانەقای ئەو مینیگەوە و موڵەت ری نەقشبەندی لە شێخ بورهان وەرگریگ. ماوەی ژیان ساڵح لە خانەقا جوور ساڵیگ بویە. ئەی شاعرە لە ژیانی تویش گیر و گرفت و ئەنگەمەی فرەیگ بویە. هەر وەو خاتریشە جار وە جاریگ ئەو کیشە و گرفتە کاریگەری خراو لەبانی داشتگە. دویاخریش حەریق وە ئیمام لە مزگفت سەید حەسەن ک ئەوسا وەپی وتیان مزگفت فەقیرەیل لە سابڵاغ دامەزریەیگ. جویر مورید و سۆفییگ شێخ بورهان ک ژیانی لە مەهاباد بردە سەر تا لە ساڵ 1909 لەورا کۆچ ئاخرین کرد و لە قەورسان مەلا جامی وە خاک سپاریا ک ئیسە جی قەور شاعر لەورا نەمەندگە و ئەو قەورسانە بیەسە ئاوەدانی. ساڵح کوڕ نەسروڵڵای شاعرمان وە مەلا ساڵح ناوداری دەرکرد، نازناو حەریق ئەڕا شعرەیلی دانا. لە بڕیگ لە شوونەیل دیوانەگەیشی بیجگە لە حەریق، حەریقیش وە کار هاوردگە. دی وەل ئەوەیشا لە ناونی مەلا و میرزا و روشنهویرەیل کورد وە مەلا ساڵح حەریق ناسریا. حەریق شعرەیل فرەی فراوانی دیریگ، پڕن لە کەیش و قافیە، پڕن لە وشەیل جوان لە مانای قویل. لە یەکی لە شێرەیلەی وەی جوورە باس کەیگ و ئویشی: بەشن ناو سینە ناومەردی، لە کەس مەردی نیەدوینم، لە لای ک روی گەرمی نەو دڵسەردی نیەدوینم. چ روی چەرمگ وە روی قرمز لە بوتەی ئمتحان دەرچی، دروو نیەکەم لەوەگ راسی روی زەردی نیەدوینم. لە کەند و رەند عاڵەم قەت مەپرس ئەر خێر و مەنی، خودا هەڵنیەگری رەندی نەیمە و کەندی نیەدوینم. لە کەس هویردیم نەدی تا درشت بی نمایان بوو، کەسیگیش بروا کەیگ لاف دەقیقەت، هویردی نیەدوینم. فرە کەس دەسیان خاس چوو جوور ئەوەگ ئابڕوی چی، وەلی را دین جوور دنیا وە دەست و بردی نیەدوینم. ئەوەگ عارف بوو زانید م چە وتمە، چە لام خاسە. ئوشم زاهد وە دارا چی، من وەگ کوچگیگ نیەدوینم. حەریق دەردی گرانە، دەردی بی هاودەردیە، فرە پەی هاودەردی کردم حەیف، هویچ هاودەردی نیەدوینم. هەزاران هەزار سەڵام لە گیان پاک حەریق و گشت شاعرەیل و روشنهویرەیل.